Claro. Mira si viene. Ay, qué mal, viene y se le aquí a la vaca. ¡Hey! ¡Hey! No, pero... Siga la chent. ¿Eh? Que no se siga la chent. Muy bien te pago.